Hino ɗum. Normalement, o bureau de vote no woni vide, haray no ɗum no heewi no ɓe jodira comme ko recensement. Non, ko on andi. Ko menen ko men andi. Ko beru arɓi na ɗo, na Lagine ni goy, ko diaspora ni. Mais ko recensé yaari ko Cologne kadi. Il y avait beaucoup de monde. Non, mi sikkuno ko Cologne kadi ni, ko bureau de vote goto ni. Ko bureau de vote goto ni. Menen men wata andude nombre ko yii. Ko yii. O yii. D'accord. Ok. Koto Kindi, joni yalte, yalte, ɗum anen non, taw dérange ɓe ton. O yii, menen men wata andude ko njelo woni nder ɗo ni ni. Ok, joni Koto Kindi, yalte mi posana on question goto. Dépouillement on ko lera mbo fuɗɗoto, à partir de 18 heures? Ko 18 heures menen men waɗata dépouille, à partir de 18 heures ɗo ɓe déclaray, c'est-à-dire vote ji ɗin, haray bureau de vote ji ɗin, wonɓe nder ga ɓen, goɗɗo haray naatata hannde kadi. Kono si men ari, men ndaari, men tawi on tigi dogi, o ari, o yi golle, o ari, men accay o naata, o ara, o vota. Ok, ko tokki mi ko huunde wootere mi faala, huunde wootere mi faala wonna: est-ce que ɗo waawi noddude ko TikTok, ko on président bureau de vote, ka ko vous êtes juste un membre, quoi, ko secrétaire? Ɗo o, ko menen woni ɗo. Ok, maintenant, pour la sécurisation, parce que là, nous parlons de l'avenir du pays, hein. Est-ce que la waawi noddude ko TikTok, hollo men hara ɗon filmude en direct, on voit men ndaara sa bourrage dirna la wadde fuu sala ka changé en direct? Miɗo waawi noddude ko 18 heures, 18 heures 20 ni quoi, o haray ɗum la wawi. Ɗo. Si on noddino waɗeede ɗum, o hoɓɓe la. Non, aljim, attendez. Hay Europe ɗo, si woni bureau de vote on fermama, goɗɗo wata noddude ɗum live TikTok, Koto Kindi, so waɗi ɗum. Non, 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 ils ont le droit de filmer. Attention, ɓe waawi filmude. Le nombre de votants, le nombre inscrit et le nombre de votants, ko honno ɓuri wonde supérieur? Par exemple, 60% voti. Fewndo ka mi won ɗo ni. Oui. Fewndo ka mi won ɗo. Si woti d'abord, fayda, woɓɓe yaari Dortmund. Hiɗa anndi appareil arɗo resansugol Cologne ɗo, ko on ƴetta ɓa Cologne ɗo lanni, ɓe ɓe naɓi mo Dortmund, ɓe walli Dortmund, ɓe naɓi mo Bremen. Maintenant, donneeji carte d'électeur yimɓe ɓen, woɓɓe maɓɓe ko Bremen woni, woɓɓe ko Dortmund. Mi immina ɗo yimɓe laabi tati ni yahangol carte ji ɗen ton adda yimɓe ɓen ara wota ɗo. On faami, fewndo ka mi woni ɗo ni, e on bureau ɗo ɗo, fewndo o bureau ɗo. Yimɓe ɓen no irde ɓe gaynde golle tun, woɓɓe nodde men ɓa numéro no wallina. Meɗen waɗi numéro. Wonɗo ka golle on tigi no waawi noddude ɗon, o inna a himo arde, men yeeto mo yo arɗo yo fermu. Est-ce que ɗa faama? Donc, on numéro no ɗo. Menen on est bien organisé par rapport à ça, ko fii tun ko men heɓu résultat moƴƴo. Men innaali foppu aray. Foppu men innata aray. Few. Men inna resansi ɓe ko fof aray. Mais à l'instant là, Koto Kindi, à l'instant là, e nini ko nombre de votants ɗe wayni wona combien de pourcent? Wona 60% heɓike? E nombre de votants, e o bureau ɗo, bureau amen on ɗo, bureau ɗa anndi, carte ɓe no jogii, carte ɓe no jogii bureau, numéro bureau mum on. Beru arɓe ɗo, meɗen jogii ɗo ko bureau ji, ko woni ka ɗuma ɗo ko bureau jeego. Indiqué e carte wal ngal ɗo. Est-ce que tu comprends ce que je veux dire? Bureau ka men woni ɗo, ka men woni ɗo, si yahi ɗo haa no gasa 60% woti e bureau mo men woni, on yimɓe ɓen aɗo waɗa ɓen ɗo. C'est ɗum. On faami? Ok.